Sa qarava na Kalou ena masu. Keimami tu ena siga bibi vakayalo na neimami bula, ivakatakilakila vakayalo. Na siga edaidai na Turaga, na siga oni tucake tale kina. Keimami vakananuma kina na siga oni a tucake tale kina mai na mate. Na siga sa lala kina na ibulubulu. Keimami vakavinavinaka ni oni na vola ka toqa na yalo i keimami ena ika16 ni siga ni vula o Epereli, keimami donumaka e dua tale na siga ni neimami yalataki keimami vou vei kemuni. Ni vosa vakalekaleka, ni vosa vakamatata, keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami Vakabula. Emeni. Au vakavinavinaka ni bau tiko tale ga ena mata ilakolako. Keimami a gade voli ena vanua o Isireli ena vula o Tiseba, ena Siganisucu, vata kei na tawase ni yabaki. Keimami macawa tolu voli vata kei ira na lewe ni sere ena valenilotu na Centenary. Keimami tekivu ena vanua e cava kina na itukutuku kei Jisu. Keimami sa qai cavuikalawa yani ena vanua a sucu kina na nona itekitekivu. Keimami sa qai mai cava tale ena nona icavacava. Ia keimami a tekivu ena nona icavacava. E dua na ka talei, e vica na ka talei au tekivuna kina na noqu ivunau ena yakavi edaidai. Ni ka ni rarawa ni keimami sa sega ni rawa ni butuka rawa na vanua koya e teivaki kina na nona kauveilatai, baleta era sa vesuka na kawa ni Eka se na kawa ni Isimeli, na nodra ibulubulu kece vakadua. Era sa tekivu talaraka na baba koya e vakoti kina na Turaga. A tavi toka i ra e dua na ikelekele ni basi ni ra sa tekivu talaraka yani na ulunivanua o Kalivari. E dua na ka matalia e laurai, na gauna era sa tekivu talaraka kina na baba, na veimama ni vanua era talaraka sa qai basika tu mai kina e dua na irairai ni qavokavoka. Keimami vakatabaka, sa rairai koya beka oqo koya e vakatokai tiko kina na ulunivanua oqo me ulunivanua ni qavokavoka. Ia sa sega ni rawa ni keimami yacova na ulunivanua ya. Na ikarua ni ka talei, ni sa toka ga na ibulubulu, ia sa lala tu. Na vo ni bulubulu kece, kemuni na luve i keimami, kemuni na lewe ni tabacakacaka o Tamavua, era sa sogobutu kece tu. Na ibulubulu kece mai Isireli era sa sogobutu tu. Na nodra ibulubulu na Jiu ena nodra vakabauta, ka davo toka e viavia udolu vaudolu e davo tiko mai na delana ena ulunivanua ni veiolive, ka vakanamata tiko ki na matamata ka sogo tu, na matamata, the Golden Gate. E tiko e yavutaki tu na nodra theology. Ena gauna ena lesu mai kina na nodra Mesaia, ena qai mai dolava na matamata. Ena gauna ena dolava kina na matamata, era na qai duri na udolu vaudolu na Jiu era bulu tu mai na ulunivanua ni veiolive. Era sa sogo kece tu. E dua ga na ibulubulu sa lala tu, sa tadola tu na kena ibulubulu, na nona ibulubulu na noda Turaga. Na ibulubulu ka lala na siga edaidai. Ia e dua na ka na nodra suguta tiko na kawa ni Isimeli, ni ra kawa tiko ni ulumatua. O ira na Jiu era bulu mai na delana, ulunivanua mai ni veiolive. Ia o ira na Musulamani era sa sogota tale tu na matanibulubulu sara ga, na yasa ni bai, sa nodra ibulubulu tale tu na Musulamani. E veiqati tiko na vakasama ni o ira oqo era kawa ni ulumatua. Ena ucu ni matamata mai nodra itikotiko na Jiu se Jewish quarter, e tiko e tuba na nodra matamata. Ni da la takoso ga mai na nodra matamata ka curu i tuba, da la sa na cabe yani ki na delana ka vakatokai tiko na ulunivanua o Saioni. Oqo tale ga e dua na ulunivanua tabu vei ira na Jiu. Ia o koya era vakanamata tiko kina na Jiu, e sa tabulu tale tiko ga na nodra ibulubulu. Ia na Tui o Tevita e bulu sara tiko ga na ulunivanua o Saioni. The doors of all the tombs have been closed. Se sega ni sa dua na ibulubulu ya sa dola. Na ibulubulu wili kina na ibulubulu kei Tevita na Tui. E sa tasogo vinaka tu. Era sa lai cuva tiko ga kina o ira na Isireli, ira na Jiu. Ia na ibulubulu kei Jisu sa tadola, sa tu cake na noda Turaga. Au vakavinavinaka ni keitou bau lai butuka na nodra ibulubulu na peteriaki e Iperoni ena qaravatu mai Makepila. Jekope, na watina, o Eparama, na watina o Serai, Aisake, Josefa, koya e wili kina kena italanoa ena 37. O ira kece oqo sa bulu tiko ga mai na qaravatu mai Makepila. Tasogo kece tu vakadua na nodra ibulubulu. Keitou lai duri tu ga na delana, keitou sa sega ni rawa ni curu, baleta ni sa koro turaga tiko ni West Bank, Nablus, na ibulubulu kei Jekope, oya mai Samaria. Keimami sa sega ni rawa ni takoso. Sa bulu tale tu ga, sa tasogo vinaka tu. But the Jews still worshipping them. Era sa sokaloutaki ira tiko ga na qase ni Jiu. E ka ni rarawa meda lai raica ni vanua kece e lia tamata kina na Turaga, sa solia vakarawarawa o ira na Jiu me volitaki vei ira na, me sa okati vaka West Bank nikua. Na Siganisucu, na vanua e sucu kina na Turaga o Jisu, the Church of Nativity. Era sa vakamacalataka na sucu nei Jisu, na vanua e sucu kina o Jisu, o ira na Musulamani. Nasareci, na vanua a susugi kina, sa tiko ena ligadra na Musulamani. Sa okati vaka West Bank. Era maroroi tiko na Jiu na vakabauta makawa. Ia o keda, eda vakabauti Jisu Tamavua. O keda sa noda e dua na isulu vou, na isulu ni tucake tale mai na mate. Ka dodonu meda vakarautaki kina ena gauna oqo, ena lako yani vou, ena ika21 ni yabaki drau. Kemuni na luvei keimami, o ni vakarautaki. Sa rogoca na ivakasala vakavuli. E dua na tikina bibi, vakabibitaka tiko na wekada. Vakalesilesi, kacivi koya mai na Kalou. E dua na matanitu sega ni sa veisau. Mai na gauna sa oti, edaidai, e tawamudu. Ia na nona matanitu na Kalou, koya e tucake tale ena siga edaidai. Na matanitu ya sega ni sa veisau. Au nanuma ni yaga meda vakayadrati kina na vuvale vakabauta, na ivavakoso lewe ni lotu, na vanua. Ni kevaka da vakalesui keda ki na basics, koya na Kalou, o Jisu Karisito na Luvena ka mai tamata. Sucu, mate, bulu, lako sobu i bulu na tolu na bogi, tolu na siga, tucake tale mai na mate, koya na siga edaidai da vakananuma kina. E Yalo Tabu ni Kalou na icegu ga. Na basics ya, koya na vakavouya, ena redirectaki keda mai na vanua dredre ka vakavoui keda ki na noda ilakolako. Au via tukuna e vica na ka bibi, kei na kena ikava ni ka au via dusimaka me baleta na irairai ni bulubulu lala. Ni keitou curuma kece na ibulubulu keitou sikova ena loma ni vakatolu na macawa, e dua na ibulubulu, it has a unique feature with it. Oya ga na ibulubulu kei Karisito Jisu. Koya na ibulubulu ko solia o cei? O cei? Josefa na kai Aramacea. Se bera ni vakayagataki, se bera ni vakayagataki. Qai solia o Josefa na kai Aramacea. E dua na ka e duidui duadua kina na ibulubulu kei Jisu, na ibulubulu kei Lasarusa, na veibulubulu kece, na tombs o ira na Fero. Keitou cabe cake na ulunivanua na Masada, e tiko tale ga kina e dua na nona ibulubulu na Fero. Ia sa sega ni dua na Fero tiko kina. It has only two space. O Lasarusa, it has only one chamber. O Jisu, it has four chambers. Ka tukuni ena kena itukutuku vei ira na Jiu, o koya dau va na chamber, he is the most richest. Koya na tamata vutuniyau duadua. Dina se sega? O koya na noda Kalou. O koya na nomu Turaga. There is one thing unique about the tomb. Ni o Jisu duadua na kena ibulubulu, it has four chambers. Matai eda lai duri kina, karua koya na vanua e davo kina na yagona, katolu, kava o rau na tiko i sau, me ra na dau curu tiko kina o ira era lai vakaboi, solia tiko na waiwai kei na senikau ena veigauna kece. E dusia, ya na nona ibulubulu na tamata vutuniyau duadua, sa rauta ni o koya na Luve ni Kalou. Koya na nona Luve ni Kalou, koya na Kalou. Niu sureti, au cavuta na vakavinavinaka, niu sureti meu mai lotu, meu mai qaravi. Ia noqu ilesilesi meu vakaitavi eke ena ilesilesi ni veisau vunau ena 10. A mani kerei yani, kerei mo ni qai mai vunau ga ena lotu na yakavi, au sa vakavinavinaka ena tikina oya. E dua na italanoa e talanoataki vei keda, na italanoa, na kedratou italanoa na veitacini na luve i Jekope. Au via talanoataka kina e dua na version ni resurrection, e dua na version ni tucake tale mai na mate. Kau nanuma ni yaga meda sa vanamata, meda sa, au via bita vakaisulu na tucake tale mai na mate. Au sini via bita na original version ni talanoa. Na lako, mate, sogo, bogi tolu, lako sobu ki bulu, tucake tale mai na mate, ratou lako yani na marama, me vaka na polotu eda rogoca, se na sere eda rogoca. Au via bita e dua tani tale na kena ibiubiu, meda raica rani, meda approach-taki kina na yabaki vakalotu vou sa tu e matada. Oqo e vo mai na noqu vadikeva tiko eso na ivunau makawa ena loma ni macawa. Au vadikeva tiko eso na ivunau makawa, qai raica tale mai, au sa qai mai vakarautaka vou tale. Kau nanuma meu vunau kina na vunau ni tucake tale mai na mate ena yakavi ni Siga Tabu edaidai. Sa sogo sara tale ga kina na nomuni macawa ni keba na cauravou kei na gone yalewa. Kau taura tiko ga na italanoa ni nona sa siro sobu yani. E yaga me matata tiko o ratou na luve i Jekope. O ratou na luve i Jekope era duidui tina taucoko. O ratou na luve i Lia. Ka volai tale tiko na vosa vakavalagi ni the daughters of the concubine wives. Concubine wives. Kena ibalebale e vica tale na gone e sucu era dui tinatina. Sa qai lai rua na kena iotioti e muri, o rau na luve i Rejeli. O Josefa vata kei cei mataveitokani? Youngest, Penijamini. O rau ga qo, rau qai lai luve i Rejeli e muri. Ka qai lai tautala taucoko me 12 na luve i Jekope, ka vakatokai kina me 12 na mataqali nei Isireli. Right, one another. The second youngest, o koya e lako sobu me lai tukuna na ka e vakatakila vua na Kalou. Lai talanoa o koya vei iratou na tuakana kei koya gone duadua. Ka ratou qai raici koya tale ni sa daramaka tiko yani e dua na kote totoka, e dua na kote veivolavolai. A robe, e dua na kote veivolavolai. Koya na ka qo ratou sa qai vuvutaki koya tale kina na tacina. Koya qo e vaka tiko ni pet, na ita ni nodatou ratu. A sa mai tadra mada vei kedatou, tukuna ni 11 na ivau sila e cuva ina nona ivau sila. E tukuna o koya ni cuva vua na vula kei na kalokalo. Qo se baci soli tale mai vua na isulu talei, na kote veivolavolai. Qo na kote sau levu. Qo na kote sau levu, sega ni dodonu me soli vua e dua na tamata lailai, gone. Dodonu me soli vua na ulumatua. Au via dusia tiko na vakasama oqo, kemuni na lewe ni tabacakacaka, ena yakavi edaidai, ni da vakanamata ki na dua na ilakolako vakayalo ni bolebole, ni qaravi itavi, ni valu vakayalo, ka tu e matada, vakavuli vei kemuni na luvei keimami, vakacakacaka vei kemuni o ni qaravi itavi, o keda na qarava na vanua, o keda na vuvale vakayalo, na bobula ni Kalou, eda qarava na lotu. Au via bolei keda ena Siga Tabu bibi edaidai, ena kena ibalebale. E levu na vakacalaka lelevu sa yaco oti na noda vuravura. Vakavanua, vakamatanitu, vakalotu sara tale ga. Koya mai vakavuna na tatawasewase ni lotu e vuravura. Tatawasewase ni lotu ena noda vanua lailai oqo o Viti. Noda vuravura levu. Nanuma o Hitler ni rawa ni cicivaka e dua na mataqali dictatorship. Cava koso, kakavidavida na matanitu, mai tawase rua kina na matanitu levu o Jamani, Rusia, o China. Sa ra mai kakavidavida na vanua vaka-Europe ena vu ni cala ni vakatulewa e donu vei ira e dua na iwase ni veiliutaki taumada, ka ra nuitaki ira tiko ga kei na nodra vuku. Era tini kece na vakayayama vou. Tini kece na vakayayama vou. Dua na leqa levu e mai yaco ena veisau ni gauna, ni veisau na 19, 20, 21 ni yabaki drau. Sa na voleka sara me na yali na vakaturaga e Viti. Oqo e yaga meda vakasamataka tiko. Sa na voleka sara me na yaco na vakaturaga vei keda na iTaukei. Sa vauci vakalewa vakamatanitu me sa dua vata ga na umatamata. Vakalou, dodonu. We are all equal. Dodonu. Ia, ena bibi me da maroroya e vica na ka, e yaga ka bibi me baleti keda. Kevaka eda na sega ni maroroya na ka vakamareqeti, koya e dodonu me tiko, me usutu ni bula, koya e tukuna na dauvunau. E dua ga na ka, na ka makawa ga. Na gauna ga sa tubu kina e dua na itabatamata, guilecava na ka makawa. Na ka oqo ena qai vakavurea na ka vou. Ia na ka makawa ga na Kalou. Koya ga sa bula tiko, ni se bera ni tauyavutaki na ka kece ga. He is the oldest living being. Koya ga na ka makawa duadua. E tukuna na vosa ni dauvunau ena nona vosa. Kena ibalebale e bibi me da maroroya, koya oqo ni sa isosomi tiko ni gauna vou oqo na vosa ni Kalou. Me yavu dei ni noda ilakolako. Karua ni Timoci wase 3, 16, 17. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu. Sa yaga oqo me ivakavuvuli, vunauca na ca, me ia na dauniveivakadodonutaki, vakatavuvuli ena ka dodonu, ka vakarautaka na tamata ni Kalou ki na veigauna bolebole tu e matana. Au via sureti keda ni da goleva na Siga Tabu bibi edaidai, na nona vakavouya na tucake tale na siga bibi edaidai. Na isulu vou ni veiqaravi o koya me da lako kina ena ilakolako sa tu e matana. E tubu na yalo ca ena kedratou maliwa na veitacini. Eratou luvata na kote veivolavolai. Eratou biuta vakatikitiki. Eratou qai taura na cauravou. Eratou qai cocomaki koya sobu ki na loma ni qara. E vica era kaya, tou vakamatea. Ka mai dua o Juta, sega, tou vakabula. Koya na lewe mai na lewedatou, sui mai na suidatou, nona dra na nodatou dra. E yaga me da maroroya. Au via vagolea kina na vakasama ni sulu totoka eratou luvata na cauravou. Na isulu totoka, na kote totoka, eratou luvata na cauravou. Au vakalesui keda, Tamavua, ena vakasama ni matai ni sulu, na imatai ni kote ka cula na Kalou, e culai ena loma ni ono na siga. Me vakasulumi kina na nona vuravura. The first enclothment, na imatai ni veivakaisulutaki. E cula na Kalou ena loma ni nona garment ena loma ni ono na siga, ono na bogi. Ni oti na ono na siga ni culacula, qai tukuna vaqo na Kalou, sa vinaka. It is all good, it's perfect. Sa qai curu ena loma ni rumu ni vakavinavinaka, sa qai vakavinavinaka, qai vakaisulutaka na vuravura koya e bulia na Kalou ena imatai ni sulu koya cula. Ena iVakatekivu na kena wase 3, curu mai kea koya luvata, ka dresulaka na isulu oqo, na imatai ni sulu, na imatai ni kote. Au nanuma ni yaga me da veiwekanitaka tiko vata kei na italanoa e koto ena iVakatekivu na kena wase 37. Ni a sa daramaki oti, sa lumuti na cauravou oqo, ni sa i koya oqo na digitaki ni Kalou ena kedratou maliwa na veitacini. Sa vakasulumi koya o tamana ena isulu talei ni toko, ni gone ni toko, ena kedratou maliwa na cauravou. Ka ratou na qai yaco me ratou lai wasea na iwiliwili ni mataqali ni vanua o Isireli. It's another version of the six days inside the garment, inside the sewer, in his garment. E dua ga na version, kemuni na wekaqu, ena loma ni matai ni siga ni culacula, sa vinaka, karua ni siga ni culacula, sa vinaka, katolu, kava, kalima, kaono, me yacova na ikaono ni siga, sa vinaka. Basika na veileti kei na veicati. A dodonu me vakayacori sara kina na laba. Ia qai maroroya na Kalou me kakua ni yaco kina na veisei. Au nuitaka ni na matata na ivakavakadewa ena mataka edaidai, na wekaqu, ni sa i koya sara ga na imatai ni sulu taumada. A dua tani na inaki e vakanananutaka na Kalou. A dua tani na inaki e vakanananutaka na tamata. Ena iVakatekivu na kena wase tolu. Au sa na qai goleva na uto ni vunau ena vakasama ni kena luvati na isulu. Na nodratou tucake na tacina, ka ratou luvata na isulu na kote veivolavolai mai vua na tacidratou. E sema ki na iVakatekivu na kena wase e tolu. Ena iVakatekivu na kena wase e 50 tikina e 20, ni ratou sa qai lai kilai yalona na tacina ni ratou sa yaco yani i Ijipita, ni sa boso levu, sa turaga levu mai Ijipita. Na cauravou oqo o Jekope, e vaqo na tikina e cavuta o Jekope vei iratou na tuakana, ena iVakatekivu na kena wase e 50:20: Ia koi kemudou, dou sa nanuma vakaca vei au. Oqo ni via kauti iratou lesu tale ki na ka ka yaco. Kemudou dou a nanuma vakaca vei au. Ia sa nakita na vinaka na Kalou. Na Kalou dau nakita na vinaka. Ka me vakayacora na veivakabulai ni tamata e lewe vuqa, me vaka sara ga sa yaco vei kemudou edaidai. Kemudou sa lako tale mai qo mo dou mai voli magiti vei au. Ia, kemudou a nakita meu mate. Na Kalou e sini vaya na nona inaki. Na Kalou e nakita na nona inaki na Kalou me yaco na vinaka e vuravura, sini yaco na ca. Na nomudou vakanananu dou sa mai tini kina meu sa vukei kemudou. You intended to harm me. God intended it for good to be accomplished. Qo na iyaloyalo levu au via dusia tiko ena vakanananu ni da sini raica vakatikitiki na tucake tale mai na mate, na lewe ni tabacakacaka. Iko na sini rawa ni raica na tucake tale mai na mate ni dua ga na ulutaga vata i koya. O na qai raica na mana ni tucake tale mai na mate ke semata lesu ki na vanua e tekivu mai kina na tamata, na imatai ni gauna e cula kina na imatai ni sulu. Ena qai vakaibalebale vei iko na tucake tale mai na mate. Resurrection is not an independent issue. E semati ki na mate, e semati koya ki na sucu, e semati koya sara ki na itekitekivu, Genesis. Kau nanuma ni yaga me da na raica na imatai ni sulu koya e daramaki ni sa taucoko. Kei na nona raica ni luvena o Josefa sa i koya oqo na ivakataucoko vei ira kece na luvena, ka vakadarami vua na isulu ni sa taucoko na vakanananu nei Jekope na tamana. E vica na ka bibi au via dusia ena vakasama ni Siga Tabu bibi ni Tucake Tale edaidai. Au wasea vakatolu na noqu itukutuku kau via vakabibitaka ena yakavi edaidai, ena noqu tinia tiko na noda lotu ni tabacakacaka. Na veivakasulumi vou ni Kalou. Eda sa sarava na vakanananu vata oya. Na veivakaluvaiwaletaki ni vuravura. Kei na nona vakasuluma vou tale na Kalou. Na nona sa luvaiwale na vuravura, se na tucake tale mai na mate. Au sa cavuta oti ni taura vinaka e ono na siga na imatai ni cula, ni sulu, ni kote koya e cula. A sa vakaraica na Kalou, ka kece ga sa bulia ko koya, ka raica sa vinaka. Mai na mataka ki na yakavi sa ikaono na siga. Ena iVakatekivu na kena wase e 38 tikina e 3. A sa cakava vua e dua na kote veivolavolai. Ena vakanananu vata e rau vakamau kina na iVakatekivu, another version, koya e cakava na tamana o Jekope me vakadaramaka ni sa taucoko na 12 na veitacini, sa i koya oqo na gone au sa lumuta, au sa digitaka me vakataucokotaka na ilakolako i tuba nei Isireli. Ia qai vakanananu, qai cala na vakanananu. Au nanuma ni yaga me da vakasamataka vakabibi. Me da vakasamataka vakabibi sara na tamata na bibi ni vakanananu taumada. Na wekamu, raica mada na vakanananu taumada ni Kalou, ke a sa donu mada na imatai ni sulu ka cula na Kalou, me a sa vinaka, me kakua tale e dua na ka e vakacacana. Sa na vakacava na irairai ni noda vuravura? Sa na vakacava na irairai ni noda Viti? Sa na vakacava na irairai ni vanua Tamavua? Kevaka a sega ni dua e vakacacana na imatai mada ni kena tauyavutaki na vuravura, me sa vinaka, sa vinaka, sa vinaka. Qai vakaturi na tamata ena loma ni were, qai tukuni, rai wai, rai vanua, rai na ba ni manumanu, rai na bi ni vonu, rai na ba ni ika, sa soli kece. Vakayagataka, e dua ga na ka me vakamareqeti, me tabu: na Kalou. There is only one thing sacred. Ya ga na Kalou. Na vua ni kau ga ya me kakua sara ga ni o tara. Raica mada na kena totoka na kena lagilagi. Ni da sa tiko ena itaba ni gauna ni cudruvi ni tamata, raica mada na totoka ni veika e sa vavoca tu na Kalou me nomu, me noqu. Ni kida cake na matanisiga lai dromu, na se ni senikau ena kena gauna, na boi vinaka ni kausalusalu, na totoka ni cagi ni dau lutu mai na batabata. Se vavoca tu na Kalou na ka kece ga me baleti iko. Raica na totoka na rairai ni wasawasa. Na wekaqu, ena siga edaidai au nanuma ni yaga meda vakanananu. Siga nanoa au qarava tiko e dua na lotu ni vakavinavinaka, lotu ni veibulu ena valenilotu mai Navuloa. Au sa laveta cake na vakasama meu vakarau lai tinia. Sa voleka sara ga meu sa taro bula. Au qai kila ni caka tiko na lotu ni veibulu. Sa voleka sara ga meu sa lai tinia ena ulunivanua meu sa veisureti. Au qai rai sobu ga, au qai raica na tamani kisi ni mate levu ni sa davo tiko ga. Oi sou. Oi sou, meu cakava na imatai ni veisureti ni taro bula ena lotu ni veibulu. Au sa lai vakavodoka tiko na yaloqu, noqu vakanananu, noqu vakasama, na loloma kauwai ni Kalou kei na sega ni kauwai ni tamata, na loloma levu ya. Tamavua, meda vagolei keda mo raica mada na kauwai ni Kalou ena vakanananu taumada. Me qai vakasabusabutaka na tamata. Eratou qai taura na tacina. Eratou qai dusi ira koya. Eratou qai luvata vua na isulu. Eratou qai taura koya. Eratou qai comolaki koya ena kena loloma. Vakarau sara ga me ratou vakamatea, era qai veitalanoa mai na luve i Isimeli. Ratou volitaki koya vei ira na luve i Isimeli. O ratou na luve i Isimeli qai lai volitaki koya sara vei Potifa, na turaga, na matanivanua mai Ijipita. Eratou qai taura na kote veivolavolai, eratou qai basubasuraka, eratou qai taura e dua na manumanu, eratou qai lobaka kina na manu, dra ni manumanu, eratou qai basubasuraka, eratou qai lai tukuna vei tamanatou, tamaqu, sa mate o Josefa. Raica na dra mai na kote veivolavolai. Raica na dra mai na kote veivolavolai. A qai tagi, a qai tagi. Dua na qaqa ni masu nei Jekope. Au sa lako sobu i bulu meu lai tagi vata kei na luvequ. Au sa lako sobu i bulu meu lai tagi vata, vata kei na luvequ. Qo dua na masu rogo levu. Dua vei ira na masu rogo levu qo. Na masu, ke o na wilika, na wekaqu, ena wase 37. Ni vakarau lai cava na itukutuku koya wiliki vei keda ena yakavi edaidai. A sa dresulaka na nona isulu o Jekope, a sa vauca, a sa vauca na isulu taqarotu ki na tolona, a sa tagicaka na luvena bogi vuqa. A ratou sa ia kece ga na luvena tagane kei na luvena yalewa kece ga. A sa bese ni vakacegui, a sa kaya, au na lako, a sa tagi tiko ena vukuna. A sa lako sobu ki bulu ki na luvequ ka tagi tiko, a sa tagi tiko ena vukuna ko tamana. Qo dua na tagi rogo levu vakaibalebale. Theologically, na kena vakasama vakatheology, ena lai dusia tale na nona na lako i bulu na Turaga o Jisu Karisito. E dua tale na tagi rogo levu vakaivolatabu era tukuna tiko, na nona tagicaki na luvena o Tevita. O cei na luvena koya lili na uluna ena vunioki? Apisalome. E talei tiko na nona tagi na qase qo. E vei o Apisalome, koya sa mate. Au a kaya mada ga me bula, sa qai cabe cake na tabavale na nona tawa. Au vakavinavinaka niu lai butubutuka sara na nona tawa na qase ya, Tevita. A viavia yavavala tiko na tawa ya. Qo na nona tagi. Apisalome, Apisalome na luvequ. Keu a mate meu, kemu sosomi. Era tukuna dau tiko na dau ni theology na tagi ya, qai vakasosomitaka na Kalou. Me sa kakua ni mate na luvena. Na tamata, me sa na mate na Kalou. Koya koya e dusia tiko na mate nei Jisu ena kauveilatai, for the sinners to be saved. Dua tale vei ira na tagi mate, na tagi mate qo koya e tagi rogo levu. E levu na tamata era sega ni rogoca tiko na tagi qo ni ra dau wili Vola Tabu. Au na lako sobu vei luvequ i bulu me keirau lai tagi vata. Qo tale ga na ikarua ni ka au via dusia. Na luva isulu, declothment. Na luva isulu. Ena iVakatekivu na kena wase 3 tikina 10. Kau a rogoca na domomuni ena were au qai rere. Cava o rerevaka? Au sa luvawale. Declothment. Sa dua e luvata vei au na isulu ya. Ko na isulu totoka oni a vakadarama ka cula na loma ni ono na siga, sa dua e luvata tani vei au. Vatu mai qo i muri o ragata. And this is the one, the beast that did the declothment. Ko e qo ko e luvata na isulu. Ko e sa vereverea tiko kina na tamata edaidai. Ko e sa vereverea tiko kina na noda vuravura. In Luke 15, the prodigal son. Mai na loma ni vale ni tamana. The new cloth, the new robe, then the declothment. Qai dua tale luvata na nona isulu. A sa qai yaco mai na marau vakavuravura. A sa qai lala na ketena. A sa qai walokai. A sa qai tini na bali vuaka. E a tale dua na version ni luva isulu. Kemuni na luvei keimami, na rua na yabaki sa oti e dua na vakadidike e yaco i Viti. Ni sa na Facebook subscribers sa yacova na rua na udolu in 2014. 250,000 Facebook subscribers. Qo sega ni kila, au sega ni sa kila na latest na 2017. Sa levu na tamata sa sega ni taura tiko e ligana na nona iVola Tabu. Sa tiko ga e ligana na nona Facebook, Facebook. Qai ka sa qai rerevaki sara kina ni Vola Tabu e dusi tiko ga na Kalou na nona savasava, the way forward. Mission, vision, koya na takete ni lakolako, ko e dusia na bula taucoko. Ia dina sa tiko kece na Facebook, sa qai so tale, era sa qai advance tale, na katuba tale, dolava tale na Facebook, mera sa qai basika tale ena yaloyalo vakasisila. Ni raica na rape sa lako tiko mai na noda vuravura, noda Viti. The latest rape victim last week, 1 year old and one and a half year old. Dua na yabaki, dua na yabaki veimama, rau sa kucu. Ena macawa sa oti. Sa qai dua na ka rerevaki sa tu mai Viti. Noda vuravura. Sa dua na ka rerevaki. Ni sa sarava tiko na tamata, dau gagano ca, na iyaloyalo ca, sa qai buli yalona, sa sega ni kila ni makubuna se luvena, sa vuki ga, sa cakava. Me vakacegu kina na yalo ni tamata. Au nanuma ni yaga meda sa vakasamataka na rerevaki ni ka e cakava na tevoro ni luvata na isulu ka vakadarama na Kalou. Ni raica mada na situation, Tamavua, ni sa luvata laivi o ratou na tuakana na isulu totoka kote veivolavolai, e ratou qai comolaki koya. And this is the same situation that we did to our Christ. Sereka Parapa, sereka Jisu. Vakoti yani na Kalou. Ni luvata laivi o vuravura na vakanananu, qo dua tale na verse ni Genesis 3. Era luvata laivi na nona isulu, era qai vakalumawaletaka, era qai vakadaramaka vua na isala wavakavotona. Era qai biliga cake, tukuna cake lomalagi, era qai vakararawataka, ka ra kauta sobu i bulu. Declothment. Na wekaqu, kakua ni raica vakarawarawa na tucake tale mai na mate, na mate nei Jisu. Raici iko, raici au. Raica na ka e yaco tiko ena noda, na keda veimama. Raica na ka e yaco tiko ena loma ni noda vuvale. Raici keda. Ke dua na ka au via vakuria kina, na ka e tukuna na kai noqu, e vosa na ka me baleta na scholarship. O ira na luveda, takina, o ira na luveda, o ira na luvemu, o ira na sega ni rawa ni lasu vakadua. Na dina kei na lasu, baleti iko, baleti na daru vuvale, o ira na tukuna. They will always and will be true all the times. Meda qai tukuna tiko, tamata vasisila, o ira ga na iyaloyalo ni nomu bula. Tamata itovo ca, gone itovo ca, ulukau. They are true pictures of you. We. Au dau cavuta tiko vua na noqu ulumatua, noqu gone yalewa ulumatua. Au sa rogoca sara e dua na itukutuku, tukuna vei au e dua na turaga ni Matuku, noqu qarava na tabacakacaka o Cunningham ena dua na vula vou. Tucake ga o koya, cavuta ga na tiki ni Vola Tabu, ko na vosa ni vakavinavinaka. A tukuna sara na turaga qo. Au sa kua mada ni tukuna na koro. Ko yau dau kaya tiko vei ira na luvequ. Talatala, kemuni vavakoso, au dau kaya tiko vei ira na luvequ. Ni ko dou sa curu ga i gaunisala kaikaila, ko yau sa luva wale sara ga mai vale. Ke dua vei kemudou luvequ sa mateni mai vosavosa ca, ko yau sa telefua sara ga. Sa ko yau sara ga ya. Ko yau tamata vunau. Dau maroroya na lotu. Ka bibi. Au kila climax sara ga ni noda lotu na itukutuku e tukuna na weka oqo. Sa da na vakavinavinaka sara ga. Noqu vakanananu kevaka me a sureti sara ga me noda vulagi ena siga edaidai na itukutuku talei ni noda veibiligi vakayalo i liu. Au sa nanuma ni da na duavata kina ena bolebole vakayalo. Ia meda raica na ca ni ca. Within the household of Jacob, na loma ni nona vuvale, na veika e yaco, na dredre. Sa qai lai tukuna o Joni ena kosipeli vola o Joni, ena wase 19, wiliki vei keda. Ira na sotia ni ra sa vakoti Jisu ina kauveilatai, era sa qai kauta na nona isulu, ira tale ga luvata na nona isulu. Era sa qai wasea vava, ra tau yadua na tikina. O ira na sotia, era qai via musuka na nona kote, na kote qai sega ni rawa, baleta e tali mai na tutuna e ra ki na tutuna e cake. Ira na sega ni wase. Kevaka sa na musu ga, sa na tataseresere. Ena sega ni ra wasea vava o ira that piece of rope. Ira na wasea ga baleta ni tali mai na tutuna e ra ki na tutuna e cake. Kena ibalebale ira sa na sega ni veivolitaka. So, me ra sa na musu kua. Kevaka era musuka sa na tataseresere. Baleta na tiki ni sulu ya e sa cula ga na Kalou. Koya na isulu ya koya e cula ga na Kalou mai na ivakatekivu. Koya na isulu ga koya e vakasulumi kina o Jisu. Koya na isulu tale ga na sega ni kauta tani rawa vuravura. Na tevoro na sega ni kauta tani rawa na isulu ya. Au na qai lai tinia na ikatolu ni vakasama. The re-enclothment. Na kena vakasulumi vou, na kaukauwa vou, koya na isulu qo, koya na isulu na sega ni basuraka rawa tale e dua na ka e vuravura. And that is resurrection. Sa qai lai tukuna tu vaqo ni sa tukuni sara, ni sa tukuni sara na Same 22 tikina e 18 se 19. Era sa vota na noqu isulu, ia na noqu itutuvi era sa vakawiri madigi kina. O ira na sotia era sa kitaka na veika oqo. E sa tukuni sara mai na daunisame. Era qai mai cakava, era qai mai instruments, era qai mai cakava ga na kena cakacaka o ira na sotia. Au via raica e dua na iyaloyalo levu ni nona vakasuluma na vuravura na Kalou, na nona luvata na isulu na tevoro, kei na nona saga me vakarusa na isulu ena sega ni rawa vakadua. Ena maroroi tiko na Kalou na isulu. Isulu talei. Raica na totoka ni kote veivolavolai. Sa tukuni vei mamate na cauravou o Jekope, era tukuna kua me kau lesu tale, me kau lesu tale na isulu vei tamana, me lai raica, lomoca ga kina na dra ni manumanu. Ni lai taura, sa reguca, sa tagi. Au na kauta sobu i bulu na isulu qo. De na qai nanuma tale na noqu Kalou ena dua na gauna me na vakatubura mai na kaukauwa, me mate o bulu, me tucake tale mai na mate na nomu Turaga, na nomu iVakabula. Kemuni na turaga, na marama, au tinia na vakasama ena yakavi edaidai, ena vakasama ni veivakasulumi vou, re-enclothment. New cloth, e? Ena mataka caca ni siga ni, matai ni siga ni wiki, eratou sa lako na marama me ratou curu yani na loqi ena loma ni chamber ni bulubulu, eratou raica ni sa tiko ga kina na isulu lineni. Sa yali o koya a sole kina. Sa yali o koya a sole kina. A qai basika mai na agilosi. O cei dou mai vaqara? A cava dou mai vaqarai koya kina sa bula ena kedra maliwa sa mate? A cava dou mai vaqarai koya kina? Au tiko na loma ni bulubulu ena siga oya. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou, voqa tiko vei au na domo ni tukutuku oya. Na itukutuku e tukuni vei Meri. A cava mai vaqarai ira kina? Ni sa tadola levu tu na ibulubulu na qaravatu. Raici koya sa volitaki i Ijipita. Sa tiko sara ga na yasa i Potifa. Sa okati koya tiko o Potifa na tui Ijipita me sa luvena. Ena itutu veiliutaki vakatui koya sa okati sara tiko ga me ina vuvale vakatui, in the court of leadership. He's a prince. Na vanua lai biuti koya tu mai kina na Kalou me qai tavaki ira na vakamatei koya, ra via vakamatei koya ni ra sa lesu yani, ni sa yaco na dausiga. Ena Joni 19:40, era sa qai kauta na yago i Jisu, solega ena isole lineni. Era sa lai biuta ena loma ni chamber. Ena ikatolu ni siga ni ra sa curu yani, raica na isole lineni sa no. Na vuvale nei Jekope Tamavua, na vuvale e tubu kina e vuqa na ka lelevu. Full of conflicts. Ka dodonu me yaco kina na veilomani, yaco kina na veivakaduavatataki. Ka nanuma na Kalou ni na vakayacora na cakacaka levu oqo o Jekope. Qai ra sega ni via ciqoma na Kalou. A dua tani na vakanananu ni Kalou me baleti Josefa. E dua tani na nodratou vakanananu na tacina me baleti Josefa. E nanuma na Kalou me kauta na veivakaduavatataki o Josefa vei iratou na dui tinatina. Ni bera ni qai lako na 12 oqo me lai tauyavutaka na vanua o Isireli. Ia ka ni rarawa, mani sega ni yaco na inaki ni Kalou, yaco na inaki ni tamata. A nanuma taumada na Kalou me bulia e dua na vuravura vinaka ni vakacegu. Qai sega ni nanuma na tamata na vakasama oya. Qai vakarorogo ki na gata, mani tavuki kina na noda vuravura me dua na vuravura cudruvi mai na gauna oya me yacova na gauna oqo. Kemuni sa na wekaqu, lewe ni tabacakacaka, tabavou, e sega ni sa veisau na vakanananu ni Kalou. Nona loloma vei iko, nona loloma vua na tamata, e sega ni sa veisau. Nona rai, e sega ni sa veisau. Na rai ga ni tamata e veisau tiko. Na rai ni vuravura, na rai mai na taudaku ni Kalou, e sa veisau. Na rai ni Kalou me baleti iko, e sega ni sa veisau vakadua. A baci vakarau na veidigidigi ni noda vanua levu i Viti. Me da kerei ira na noda daunipolitiki me ra vakarautaka na itukutuku koya na kauti Viti i liu, kauti Viti ni veisau. Their message is supposed to be a message that will steer our Fiji to a brighter future, to forward. Fiji forward. Me lako ki na dua na vanua vakayalo na noda vanua. Kemuni na itabagone, o ni vakarautaki. Sega ni dua na itubutubu e vakarautaka na luvena me tamata tawayaga. Keu tukuni yalotaka na vanua au cava kina, ragone, o ni na sega ni vakabauta. Keu tukuni yalotaka vei kemuni na vanua au kune kina, na ka au cakava. Keu tukuna vei kemuni na ka au cakava ena gauna e kavoro kina na noqu bula, oti kina na noqu vuli, o ni sega ni vakabauta na vanua. Ia, na veisau, na Kalou au kaciva, au tagica, e sega ni sa veisau. Koya na Kalou ya a vueti au me yacova na gauna oqo. Na Kalou tale ga e sega ni sa veisau na nona rai me baleti iko. Kemuni na lewe ni noda tabacakacaka. Ni tucake o Jisu ka vakatakila na mawe ni mavoa e ligana, qai tukuna, "I am the resurrection and life." Vei au na tucake tale kei na vu ni bula. Ko e sa vakabauti au ena sarasara ni mate. Ko e sa vakabauti au ena rawata na bula. Era tukuna tiko na daunitheology, ya ko na isulu vou ni gauna oqo. Ko na isulu ko e cula ena loma ni nona, na isulu vou ko e cula ena loma ni gama, na imatai ni sulu ko e cula ono na siga, na ikarua, na ikatolu ni sulu, ikarua ni sulu ko e vakaveivakasulumi vou e culu ena tolu ga na bogi, tolu na siga. And that new garment is called resurrection. Ko na kaukauwa ni tucake tale oqo ko e tukuna kina o Paula, kevaka ga sega ni tucake tale mai na mate na Karisito, maumau, au sa tamata lasulasu daidai. Lasu na neitou ivunau, lasu na ka kece ga. Na wekaqu, au via vakadeitaki keda na bibi ni siga nikua. In this new version, a new robe, ko na kaukauwa oqo. Ni sa cabe bula o Joni mai na yanuyanu mai Patimo, sa qai raivotutaka, isa, sa voleka ga oqo na mate. Sa qai vakataroga tiko na Kalou. Turaga na Kalou, na noqu qaravi kemuni ena noqu bula taucoko. Na noqu veisau, na noqu vakabauti kemuni dole. Na noqu tukuni kemuni, noqu cakacakataka, noqu vakabauti kemuni, noqu veisautaki ira e dua na iwase levu ni tamata me ra vakabauti kemuni. What will be my future like? Ena vakacava na noqu ilakolako? Era tukuna na dau ni volavola, qai vakatakila vua e dua na itukutuku lekaleka ni raivotu, na iVakatakila 21. Qo na nomu icavacava, Joni. Raica na nomu icavacava. Au a raica na koro levu o Jerusalemi vou, ni sa lako cake mai lomalagi me lako vua na watina, me lako sobu. Totoka e dua na koro vou, it's a new city with bright lights. E vaka e dua na gone yalewa sa sulu me lako vua na watina. It's like a bride with bridal wear. And is tipping toeing to go to this bride, to her bridegroom. Qai vaqo na itukutuku era tukuna ira na vola. E a sara ga o iko Joni. Sa vakarodromu na siga, na nomu vakabauta, na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, o iko sa lako tiko ya ena nona lesu mai na tagane sa qai vakawati. You will be invited into that wedding ceremony. O iko sara ga na yalewa sa lako ya. O na lai vakawatitaka o koya na tagane, o koya na lesu vakarua mai. O na qai kau ina kana vata ni vakawati ni Lami. O na qai curu ki na marau tawamudu. Tukuna o Joni, emeni, emeni. Sa dua na ka talei. Sa dua na ka talei. Tukuna o Simioni ena mata ni valenisoro ni kau yani o Jisu, mada, mada mo keve, mada mo keve. Keve na gone, raica na matana, raica cake na Kalou, qai cavuta na nona masu, tamaqu, ni kauta na nomuni tamata, ni sa raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Na tucake tale mai na mate, koya oqo na isulu vou, na isulu vou ni veiqaravi ena gauna oqo. Au kerea mo ni raica mada na iVakatakila, niu vakarau tinia ena kaveti daidai. Vakatakila wase 6, tikina e 41. Tikina e 11. Vakatakila wase 6, tikina e 11. Ke tiko na nomu iVola Tabu na wekaqu. Vakatakila wase 6, tikina e 11. Cava e kaya? Vakatakila wase 6. A raica, Vakatakila wase 6 tikina e 11. A Vakatakila, dua, rua, tolu. A sa soli vei ira yadua na isulu vulavula. A sa kainaki vei ira me ra cegu tiko mada vakalailai, me oti mada ko ira na nodra itokani kei na wekadra. Era na qai vakamatei mada me vakataki ira. Oqo e tukuni tiko me baleti ira na yalododonu ni Kalou. Era sa wawa tiko me oti mada o ira era valu tiko i vuravura. Me valuti vakaoti era na qai kacivi, era moce tiko na ruku ni cabocabo ni soro. Sa soli rawa tu vei ira na nodra isulu. Their uniforms are with them. At the name of that uniform is the power of the resurrected Jesus. Na kaukauwa ni tucake tale nei Karisito. Era na vakaturi tale ga kina ni na lesu vakarua mai na Turaga. Na wekaqu, o vakanananu mai na tolu na iyaloyalo ni ka e yaco ena noda vuravura me yacova na nona vakaturi na Turaga na Jisu ena siga edaidai. Au sureti iko, vakatulewa vakavinaka, nomu sasaga. Daidai na kena siga. Kemuni na luve Tamavua ni vakarorogo ena siga daidai. Au nuitaka ni rawa meda mai vakacavara vata na noda macawa ni keba, macawa ni Siganimate kei na tucake tale mai na mate. Na tolu na ivakavakadewa, ni tolu na isulu, na kena lekaleka, na veika mai yaco na isulu, na kotilaki na isulu, na vakasulumi vou tale na tamata, kei na kaukauwa o koya na lako kina na tamata ki na ilakolako sa tu e matana. Ena iVakatakila 19, 11 kei na 13, na nodra isulu na yalo savasava, na linia ni matailalai. E dusia tiko na nodra isulu na tamata yalo savasava. Era sa tiko ena nona tai na Kalou. Kena ibalebale sa dua li na isulu. Keitou sa kauta na luvei keitou ka ena lotu ni vakavinavinaka na noa meu tinia kina na vakasama ena bogi edaidai. Tamani tamata vaitamera qo. Nona kisi, tamani kisi vaitamera qai halutu. O ratou na lave kisi, ratou sa kalolo sara ga. O ira na kaivesu sa ra oca. Tau tiko na uca, tau siga, tau siga. Qai yaco yani, keitou beka na iotioti se karua ni iotioti. Qai yaco yani ko na kisi levu qo. O ratou na rua na veitinani e sa ni bulubulu, o ratou na tacina na ganena. Na levu ni nodra oca na sotia, sa sisisi na dali. Na kena bi na kisi. Qai sisi ligana e dua na cauravou. Qai kisi levu, qai qara levu. Qai sisi ligana e dua vei ira na noda gone na dali. Mai cake na kisi qo qai kasere ira. Qai ra kaila o ira. A vaqo, sega. Qo se qai matai ni nona lutu o na luvequ qo. Na gauna kece ni nona bula e vuravura, sega ni sa lutu, dou kua ni rere, dou kua tale ni leqa. Koya tu ira sa sega ni kila dua na mosi. Koya na viavia matacudrucudru vei ira na sotia. A ra oca. A tau na uca, sa sisisi na dali. O koya e lutu qo sa sega ni dua na mosi vua. Koya tale ga a gone yaqa tu ga i loma ni tauni, sega ni sa bau lutu dua na vuniuto se vunika. Sa qai matai ni nona lutu qo, sa lutu ni sa mate. A via vakaveiwekanitaka tiko na kena mosi vei ira tani. Ia sa sega ni mosi vei koya sa lako. Na wekaqu, ya e dua tani tale na bonisi niu via dusia e dua tale na irairai ni tucake tale mai na mate. Resurrection is the bonus to the faithful. Na nodra bonisi o ira era yalodina vua na Kalou. Koya ni na cava na bula qo, koya na ikuri ni lakolako. Ia, qai yaga i kea na rasarasa ni tucake tale. Koya na eternity. Na vakacaucau ena siga kei na bogi. Qo na qai nona o koya na yasana ni tucake tale. Meu yacova na tucake tale nei Karisito. Dua na ivosavosa nei Paula. Meu yacova na tucake tale. Meu yacova na tucake tale. Meu yacova na tucake tale. Kevaka ena sega ni vakaicavacava na nomu vakabauta me yaco ga ki na mate, na wekaqu, au via kerei iko edaidai. Ciqoma me nomu o koya na tucake tale. Na tucake tale ki na vanua ena taudaku ni mate, ia, qai nodra o ira era ciqoma na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Meda sa masu. Vinaka vakalevu na Kalou. Na lotu bibi, keimami vakadromusiga ena siga bibi edaidai ena bibi ni tucake tale mai na mate. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vakarautaka vakayalo neimami bula. Ni vakacavara vata kei keimami na Siga Tabu bibi oqo, ena dua na bolebole vou, ena dua na cavuikalawa vou, ena dua na yalayala vou, Turaga. Ni mai cava na nodra keba na luvei keimami, keimami kerea. Ke rawa ni o ni vosa vakayalo ki na dua se rua na bula ena yakavi edaidai, Turaga, keimami kerea na veivakarautaki ni Yalomuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na tucake tale mai na mate, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, Jisu.